Doye xurtino, doye aafoone, doye xurtino aalle gaata, doyechoochi kasho aalloone geto hakkehe, doye toommooch daacho kowerio hakkeemmo xurtine toommooch shiichi shuuno hakke gaata baachiye, doye xurtinooni deewo hakkeemmo, doyechooch qaawemmi ubbe mooyina'on ceecho hakke gaata baachiye. Ebin no immona 2014 maare natooba, tunebaan 2015 maare natoochi kice doyechi daachon no ciinnemmona boono daammiti yuniversiti gime pire daachon beego haqqe. Ebi pire daachon dichitooche indo doye xurittine aalloone. Doye xurittinoon deewooch ubbe doye qiiceena'on ceecho qaawihe. Doye wulle mooyo doyechina'ochi korco woy dojjechina'ochi yaaboon ebi dojje qiiceena'o showe daqqoona iritoo tunebe boono womo arichehe. Kafi gudooch andire doye shafiro kotteto 2014 maare natooch tuno arichehe. Ebi doye shafiro yiixiye ikkinne daqqe doye kexoochiye. Andire doye shafiro herecheto tunemmona 2015 maare natooch wotta gude daqqoona beeti 569 ikkinne daqqe doye kexina'och andire doye shafire korce gudoona qannaya doyooch bi giijjo arichehe. No qannaye dabbechina'ot gude daqqoona andire doye shafiroona doya dojje korce shappe iritooni doye kexina'ochi daneti iritoon bariyoona no qannayiti qannoon ittoch yeshi giddemmonone. Noona tookki ittoshi yaagemmocho no ataaloone. No qannayo geddeto 2015 maare natooch gude daqqoona andire doye shafire herecho gedditi Bisha Wolde Yohannisi guttinne daqqe doye kexoona Shatti hulle keejje ikkinne daqqe doye kexooche. No qannayo geddeto 2015 maare natooch gude daqqoona andire doye shafire herecho gedditi Bisha Wolde Yohannisi guttinne daqqe doye kexoona eboommon Shatti hulle keejje ikkinne daqqe doye kexoochi. Bisha Wolde Yohannisi guttinne daqqe doye kexooch 9nnoona 10nne kime doyechina'och icheti doye shafiroona doyibe boono yago arichehe. Hadir 2016 maare natooch aannoobe herechoona kotteti guttinne daqqe doye kechi andire doye shafire gawaato hadir ubbe gude daqqoona beeti shiiche doye kexina'ocho shaggito tuno gette. Ebi doye kexina'ochi doye shafiro shuunoochi bi heechemmo doye korco iritoo tunebe womo bare bare kuxina'one tiibeete. Ebina Bisha Wolde Yohannisi guttinne daqqe doye kexo batti batti herecho bi gedon tiimo tuniyoona doye shafire korce shappe gudoona no geddeti yagoona andire doye shafire korce shappoona boono iritiyoono gettiyeete. ስሜ መቅደላዊት ወርቁ ይባላል። የ11ኛ ሲ Ta shigo Meqdelaawit Werqi getteeyo. 11nne kime doyichi taane. No doye kexooch korice shappo beete. Korice irito gamno no bekke beete. Koricon hard copyna dano hakkaachon. Soft copyno no danemo gaatonna wodde doyicho smart keko boonooch aalloone. Wodde maache doyichina'o korice aalloona iritiya beeton. Kekoona doyo no maache doyichina'o toommooch wodde iriton shakkiye toommooch danehe. Tunebaani maache doyichina'o tune beeta anaami doyichina'o iriton haa'iyoona doyo qaawihe. Gaawuchino shemmo qaawihe. Koricoon beeggim koto gooro namnoch giddiba. Dojjechina'o daggooche noona tookki yago gedditi dojjechino Buzaayyo Wolde Sembeti 2016 maare natooch dojjoon boono kottita korce shappo beeto tunoono ishichiyoone. 2016 iberoone doyooni no kottemmona korco aallo bushsheena'och. Korco geto illa doye saayinsooche no doyecho woddon bi doyi beeto bi ciinnitoochen, bi shemmetoochen. Ebin no ciinnemmona korceena'o aalleena'one. Andi andire kaarkulemo qanni waatona, ebi korco nooch giddete bi getteeto amone soft copy beeti hini koori igetena, hin mobaayilechina'o, kompiiterechina'o gaache beeto baachani, korco hardona no yaabeto woyina woreqetoona qanni'i nooch giddeti korceena'o aalleena'one. Eba aallo illa wodde iritooniye. No toommooch ude, no toommo baattono, no doyechina'o toommooch wodde iriteena'one bire iwa beeto. Ebi korce shappoona bekke beeti iriteena'on gettiyoone. Ikkinno andi no halla persentoona no kimoggiya'a, no ciinnemmona persentoona ebi soft copyn gaache beeti dojjecho ambicho? Ebi soft copyn gaache'i dojji beeti, doyi beeti doyechina'o ambichina'o no immona no buusheena'ochi hinnoona. No buusheena'ochi doyee, boonooch kechi asheena'ochi iiqqoon no ciinnemmona kompiiteron gaache'i, ebi moobaayilon gaache'i, aroon shemme'i xiishooch boonooch beeti iiqqoo shappo bi tunoona doyee tommooch oogee shappoone bi deebeeto. Baattoon, ebi keme shappoo baattoon. And illa barbare saayinson no ciinnemmona hin iiwee tommooch kompiiteron, hin gishiishoona kooreeti moobaayile tommooch beeti kooroon shemme'i, arii'i, bare ashe bi shalligoommon koori'i, wochooch amoon miixee beeton illa, yaw, barbare saayinse xiishoon no xiishimmona, hini moobaayiloche kechi beeti barbare cerereena'o, moobaayiloche kechi beeti barbare bekke cerereena'o, ashaafoon boonoshi miixi beeto tunoono baddano jinnaa beeto beete. Ebichi qoodooch gutte iriteena'ona doyechina'o xuuxee boono beemoniye illa ta gettemmo ittoch. Gooro neexe quyaanoone iti dojjechino doyechina'o qaaweeti daachoon boono koberiyeemmoch dojjechina'o koonjo immi shuuneemmocho echetone. Dojjecho cikki goden beete. Shaayocha and ta kompiitero taach beetaana kompiitere kuxooch ta giyetaana wochinnoon wonne aara ikkinocha, aara guttinocha ta doyitommon iskiriittona nootto kichaani ta doyechina'o ta immaabe. Iskiriittona nootto kichaana ta kichiti nootteena'on qami nona immaatiya bare wonne geene korcooch kooreeti ikkikke mooyina'ono deewa ando iskiriittona kooraana ta immaabeti hinnoone beeto. Ebe ommon wotta bareena'on no dipaartimenton no yibbaate on shaayocha and biology department ona no yibbaata beeti dojjechina'o beetete. Ebi dojjechina'o wotta korco aalloon gaawochi gibenena'on, korco wotta goorona giyaachemmo tunoono gaawochi gibene'ina boonoshi iskiriittona gaawochi qannaye'ina boonoshi immi beeti hinnoone beeto. Ebin wotta and ikke bare maro no yaa beeto ikkino worksheettona no qannayemmona and ano beeto beete hini yuunito itto no ciichimmona yuunite ciirooch qanni beeti echeena'o beetete. Ebi echeena'o no qannayemmona ebi echeena'on buusheena'o shaayocha gijjechina'o beegaata guttu gutte biroona university qanni beeti koppi gii beeto beete. Ebi echeena'on no qannaya kichachana are no qannayeeti kichiti echeena'on hamire boono koppi tuniyemmoch. Aalle gaata wotta seleedooch qidaamon oogishan beton gaachona seleedo xaafachana gutti ammaaracho boono gaacheemonchi no geddaabeti hinnoone beeto. Ebi qoodooch illa ebi iritoon biichemone bii beeto amalloonane noottoon qannayi biichi maastaawoshon gaawochi nootto qannayi bare gaayidoche no tookki nootto qannayi biimmi beeti hinnoone beeto. Dabbiyoono andire doye shafire korce iritoon timo tuniyoona Bisha Wolde Yohaannisi guttine daqqe doye kechi wulleeno Shatti hulle keejje ikkine daqqe doye kechi wulleenona'ono yibbaatiton. Booneshiyo shappiti korce guudoono ishichiyeete. Korce iritoon laggaabinoone no doye kexocha geton. Andire doye shafiro no kotteti gooroche kotti ina korco andi beddaa waataanoone. No doye kexocho tune gaata and korco gettee bee korco ooge tommon ooge irite daggonno beeto. Ikkinoche shirtinoch bedda beetoch ikke korco laallo. Korco aalloone shabaattinnoch shimittinoch wotta ikke kimoch uuche korco and hiddoch woy Ingilizenyo uuchuuche ikkikke beeto beete. Inna ebommona and ebino bechoch ooge tommo iriti ane no beeto, ikkinoch shirtinoch ame korcono and beddaa waataano. Ebich taato wotta ando tunega bi beeti kuxona getone, zoone guude daqqoono tuneba, woraafe daqqoono tuneba, konjo immi'ina hin doyechon yaach gaawe daachon koberiyoch korco gette beeti mooyina'on gaachi koberi igan dukki ina nooch boonech kindimmo gaatay beeti shalligoone ta beshiyo. Kafinoone korco bache doye ke no guudona qanne biti qoodooch kaamona doyechinoch icheto. Aro maach beeti korce no iberoone, aalloone, no hallito amoone, ikkino soft copyn dojjechinoch imo. Are hillochotta doye kechi qoommona ikke haaroon, gutte haaroon printo geddaaniye dojjechinoch no ima, boono dojji beto, ciichi ciichi boonommona haaroon dabbiya immaabe no hammaabeto. Tunebani ebiyo dojjechinoch baache, doyechinoch shagaanone, la iiqqech doyechino filaasho deewi daammi betinoone, baro smart kekechino waa daammi betinoone, ebiyo michi totono. Meeti doyecho ebi teknolojiin gaache betotono. Ebich gabinir toone beeto, lano ana beeti mooyo amoone, waraqaton qaawi'i beeti korce hini softona waaton dukki'i woy printo geddi imoone. Aro emaach IT kuxinoch hini korce on daammi'i kotiyoona. Aroche doyechino boono kashe goorona boono shemmemmi mare hallone lam ha gorich. Korce shappe iritoon biishoch doye kexona giibeeti shuuraaroon biriiti doye kechi wulleeno dabbiyoono boochoono beshiitone. Ebiyaaf korco iche beeta teknolojina gabini doyo iche beetanane meeti doyechino daacho deewaano boono echeta. And wotta wodde shappe mooyino betino. Korco aalloone, ebiyaaf teknolojina plazmona iche beeti doyo andire shafirona bi shaddeti qoodooch plazme doyo aalloone. Ebich doyechino waane amo qaawihe boono gooroon koonjo immi ina, dojjechino immi beeti doye shaahoon daammi kexocha shemmo boono shiqqa. Dojjechino wotta korco weemmone beet gaboona kote quyo baattuni anon, boono iiqqommona qamichi qannayona doyechinoch kaacheti doye shimbeenoon qannay immo boono shuwaane oogichi quyehe, no doye kexona ebin qannay immi beet dojjechinoon bariyona gubb wottetinoon wotta shittere doyechinoch qannire boono mem hinnoon mashaamino ane qaawihe. Shiitino tune gaata boono iqqommona kompitero kexo beetino, andi smart mobile ogette beto beetino, boono bushishoon boono gaachemmoch, boono tuniyemmoch dabboona degoona gedo qaawihe, la taato aneno weemmoyo shitte shaggemmocho taate kuxino ibaaro boono geddemmocho no shalligichoon immehon. Beggimmi kuxina'o waane tiiti korce shappeertoon ishona doye yaabe shafire qannaye qoppe daayrektoreete guubi yaabechino waan shaggeton. Guubi yaabechino Doono Sisay shalli noona tookki bogedditi yagoona guude daqqoona beeti andire doye shafire korce irto beeto tunooni gettiyone. Ogatinoona shoye tiqqe daqqoona beetone no guudo baattuniyanon. Ebi no immona moone andere doye shafiro 2014 maare natoba no guudo beet ikkine daqqe doye kexina'och, yiixe ikkine daqqe doye kexina'och hereche daqqoona ichetone, hereche daqqoona ichet yiixe doye kexina'och guude taato korcoon dukki i giddi bigatana boono shi doyibe echet hinnoone beeto. 2015 maare natochotta ubbe ikkine daqqe doye kexoch no guudoch beeti 569 doye kexina'och beeti doye kexina'och korcoon ceechoch bare bare shuuraro giitaana tate anu be echet hinnoone beeto. Korce shappeerto bi daqqi daqqoona biicheemmo tunooni gettiti guuphi yaabechino dabbiyoono doye shafire korce shappoon biishochi boono ammiti kaattoono biriyoone. Guttine daqqo no ammona 2015 maare natoch bishaw ikkin guttine daqqe doye kexo, hereche doye kexo no guudoch beeti guttine daqqe doye kexina'ochena. Ebi hereche doye kexoch icheto 9noona 10ne kimoche andere doye shafiro icheto. 9noona 10ne kimoch ichet doye shafiro doye ministeroche dukkita waati hereche korcena'o beetete, korcena'o gooro beshe taana shaggiteete. Korcena'o shaggaha beddaahno doye kexo wodde meeti shuunoone shuune bi be echeto, biich beeti raayizu maashinoon, footokoppi maashinoon gaache ina, woraqatoon keme doye dojje shuunoch, amoommon tambaanoon, doye shuunoon bi gawaatet hinnoone beeto. Tunabaani irto alla getoon one wodde irtoon wodde kirkichoon beshi be bi'echato doye kexo. Doye kexon dabbaano ciinnaton shaggaano ciinnaton wodde bi aaqime dambe shuunon shuune be bi'echet hinnoone beeto korcoon ciinne mona gatone. Hadur 2016 maare natoch aanna herechoona kotteeti guttini daqqe doye kechi andere doye shafre gawaato hadur ubbe no guudoch beeti 60 doye kexochoona shaggita. Ebi 60 doye kexoch andere doye shafro shuune toomoch bihechemmoch guude daqqoona 60 doye kechi wulleena'ona ando 60 hille wulleena'o harcho ichata, ebi harche hinnommona boono shi doye kexoch ammi dojjechina'on dojjechina'och harcho immi andere doye shafro gawaate toomoch beeta. No shagga beeggeti yiixe keejje katame qeejjoona shirte dubbiyocho xiishshit no xiishshit hinnoone beeto no shuune yinguroo nagatone. Ebiicha ooge irto amoone daneto korce irtoone. Korce irto ooget irtoone, ebi irtoutta no guudo baattuniyanoon shoye tiqqe daqqoona bekke beet irtoone. Ebi irtoon biisho hakkeemmo guttini daqqe doye kechi irtoon biisho hakkeemmo takkoone federaale doye ministeeroone. Federaale doye ministeero keelli 30ch korcoon dukkiya bettaane shaggeemmona ite arooba shaggo hakkaache, are hillocho keella udde 15 badda shaggeemmona ite are hillocho shaggaache, ebi badda hena doye kexina'o soft copy ne boono gaache be echeto. Boono kishoch mobile beete computer ono gaache i qamini short note getone aron qannaye i boono shi dojji beeto, doono dojji beetinon no shagga beegget doye kexocho ciishton bare doye kexocho kaatte hinnoona be hammeemmocho no yechet hinnoone beeto. No qannaye dabbechina'o andire shafre doona doya dojje korce shappe guudoona no qannayiti qanna'on ebicha tooccabe shaahe qannona no daniha digge boote yaabe andi gooro bekke beeti doye xurittine shappoona waa beeti doye daache shappoon wushoch qaawi beeti barbare doye qiicena'on ceechoch moosho ciinnimmi kuxina'o boono qoodoon keete iyon diggoon.